Bonsoir, bonsoir Bayonne ! Lo prosèi qu'ei un tèxte, un poèmi quasi, qui ei dit, declamat per ua personalitat tots ans diferenta, en l'aunor de las hèstas de Baiona e de tots los hestaires, que sian gascons, occitans mei largament, bascos o deu monde sancèr. Qu'estó demandat per la vila de Baiona entà equilibrar un drin la preséncia au balcon de la Mairetat de las duas culturas qui existon sus Baiona, lo basco e lo gascon. E qu'ei Sergi Javaloyès qui escrivó aqueth prosèi, e qu'èra ièr la prumèra ocasion qu'avó dau léger eth medish sus lo balcon de la Mairetat. Alors, pour déclamer le prosèi en gascon, je vous demande d'accueillir chaleureusement un digne représentant de cette culture occitane. Qu'ei paur, mes qu'ei normau. Bon, los qui n'an pas paur, e ben, fin final, que son hòus. Que't foti pèr, davant tot aqueth monde, eh? Mes l'emocion que l'ei, oui, de segur. Recevons sous vos applaudissements Sergi Javaloyès ! Baiona! Qu'es lo ton jorn sacrat, la clau s'i jeterà dens quauques momentòts, que cabussaràs dens l'inconegut parçan de la hèsta e de la timpona. Viva Òste! Doble ban! Baiona! Txalotzen ahal duzue Sergi Javaloyès! Sergi Javaloyès, qu'avè lo meriti d'estar au còp un escrivan e quauqu'un qui a ua coneishença de las hèstas pregonda, que coneish tots los rites, tots los rituaus, los simbèus, lo perqué deu panhuèl roi, a quina ora cau hicar, tot aquerò, e tanben la consciéncia d'aver besonh d'ua oralitat. En fèit, aqueth prosèi qu'ei com la man, qu'ei com la man grana, qu'ei ua andada qui ei balhada atau a la horrèra e qui torna atau au tipe qui l'a dit, e donc qu'ei eth qui augan e at va díser, qu'ei l'autor qui va léger lo son tèxte, drin mei de 20 ans après, qu'ei un beròi simbèu, pensi. Qu'èra en julhet de 2004, qu'èri en çò deu pair de la mia hemna, de Alain Comeyas, a Soston. Qu'avè sonque napas de las hèstas de Soston qui s'anava devanar quauques dias après, qu'esquissè lo papèr, un tròç de papèr, e atau, sobte, shens nat calcular, qu'at escrivoi. Mes qu'ei curiós, totun, eh? Bon, que soi escrivan, d'acòrd, mes aquò, ne sèi pas, un impromptu. E alòrs que's pareish que i a mès bandas qu'an guardat l'originau, totun, de la napa. De mei en mei, lo monde que's bremba que Baiona qu'ei tanben gascon. Pr'amor, n'i a pas tant qu'aquò, que hè sonque duas generacions que la lenga n'ei pas tant parlada qu'aquò per las carrèras. La practica deu gascon n'a pas baishat pr'amor deu basco, qu'a baishat pr'amor deu francés. La practica deu basco qu'a baishat tanben pr'amor deu francés. Pendent sègles e sègles, lo gascon e lo basco qu'èran apariats a Baiona. Sachez, chers amis, que nous célébrons cette année les 100 ans de l'Académie gasconne. Qu'ei un grand plaser de viéner cantar, dançar a Baiona, que cau amenar la lenga mei, que la reconéisher, que ací qu'existeish tanben. L'estanquet gascon, donc, de l'Académie, pendent las hèstas, qu'ei la pòrta d'entrada de las hèstas, e lo monde que passa per l'estanquet, tà bèver un còp, minjar un nhac. Tot lo monde que pòt arribar ací e trobar un lòc on parlar, cantar gascon e víver las hèstas de Baiona de ua faiçon gascon. Tot çò qui's consoma ací, mes tanben tot çò qui s'i ditz e tot çò qui s'i canta, sia en gascon. Lo monde que vienen, mes pas sonque tà consomar. Qu'ei tanben tà díser, mes jo que soi gascon, que soi occitan, que voi enténer la lenga pendent las hèstas, lo hèit gascon, vam díser, lo hèit occitan, que s'arrevira ací.